Salut, we are back sur YouTube. Eh oui, we are back on YouTube. Donc, les complotistes ont bu de l'eau. Ba me kunwa maza, hein? Ba me kunwa maza. We are back on YouTube. Belen kang ve chaîne ya Fédération Kongo. Awa, se belen kang chaîne ya Fédération Kongo. Ya ke chaîne ya ba peuple. Fédération ya Kongo, ya ke mambu ya ngana ya Nzambi Mpungu. Ha? Ya ke mambu ya Kilemba Nzau, ya Kokoko Kong Ditadi. Donc, nge mwa muselekete, nge len kang ve bizizi, kote ba ke lwengisaka dikanda ya ngana ya Nzambi Mpungu, sam ba ko kubama, ba ko baka lutumunu ya bantoto ya bao, kubumba ba bantu ya bao, ni mutindina. Donc, nge kena lulendo ve, nge muntu ya mpamba, nge lutin mayele ve na Nzambi Mpungu, Mfumu ya Bakongo. Nge muntu ya mpamba, nge lutin ngolo ve na Mfumu ya Bakongo. Belen kota kubasika ndingi ya Mfumu Nzambi ya Mpungu, be kuwakana imeni, kena kusala kisalu, kena kusoba mambu. Ya ke duma, ya ke duma, ya ke duma. Ni mutindina. Belen me comprendre? Donc, Fédération Kongo, ya ke Kokoko Kong Ditadi. Kokoko Kong Ditadi. Kokoko Kong Ditadi. Ah, ya ba colère ve, kake bansai. Matondo, abu, abu pia. Ye, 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 ye. Matondo.